San Mateo, capítulo 5, verso 13 al 16. Axka atz'am atz'am chi watx'nen ok tzet chi loji, kay ex tu' yul yib'an q'inal ti'. Q'inaloq ta chi k'ay k'achi'al jab'oq atz'am atz'am, tzet to wal oq yun k'achib'i junelxa? K'amxa yopiso, toxa k'al chi q'oqlay eloq, kax chi tek'laytoq yuj anima. Axka junoq tzeqteb'al, kay ex tu' b'ay yul yib'an q'inal ti'. Q'inaloq ta ay junoq konob' ayajtoq chon junoq tzalan, kaw miman txekel sik'lib'il. A yet chi kotzeqon kotzeqteb'al, toq wal a yalan junoq kajon chi ja' oktoq, palta a yib'an servil chi jajtoq, yet watx' chi tzeqtenelay masanil eb' ayik' yul na yuj. Axka junoq tzeqteb'al, kay ex oqab' tu' xin, txeklojoqab' e saq q'inal sataq anima, chi yal elapnoq e watx' b'eyb'al, yet watx' chi yal eb' watx' q'anej yin komam Dios ayik' b'ay satkan.